گوشت والا سیٹ کر سگریٹ زوری۔ سیٹ کر؟ جی آؤ۔ اچھا، اچھا۔ تو بلے کارا کشی گڑا ما لوگا کائیں پدا؟ جی آؤ۔ ما و لوگا کائیں ترا شاید پدا۔ قربان اجازت برو۔ ہاں۔ برو، اللہ باہوٹ برو۔ سلام علیکم۔ وعلیکم سلام۔ سگریٹ ہستے؟ ہو ہست۔ پاکٹی کیپسٹن بدے۔ باکسی پر کنگو۔ کاتے کڑا؟ ایک شوق پہلے ہم نے کاتے کن۔ اے دکان چلان گئے دما۔ تئی وام پیسری بازاں۔ آ وام بدے رندا۔ پاکٹی سگریٹ شوق پہلے ہم نے کاتے کا۔ ما تئی ہمسائگ نہ۔ تو ہم نے منی ہمسائگ، منی لوگ تئی لوگ کش ما کش نہ۔ کش ما کشا نسیتی، پیسری وام کے باز، اے دکان چلان کا بختاور۔ دکانی ما زانی دکانی، من وام چچو کا پیسری۔ تئی 23 ہزار کلدار پیسری 23 ہزار کلدار شاری، سگریٹ پر کنگو، من نمیری ترا دائینی۔ اے نہ، چو نہ نصیر، چو نہ، تو 20 ہزار نہ بیار نو چیز با۔ پاکٹی سگریٹ بد بد، ہمسائگا چوشو کر۔ ما سامان چا کراچی کاریں، بڈ بار کے کرایہ دیں، تو من کاروبار ہے بختاور۔ ما زانی تئی کاروبار ہے، بلے پاکٹی سگریٹ بدے، ہے وڑو کھانے با۔ اے نہ، زر تئی زر پیسری باز، تو ماستے واتے سگریٹ زر پیسری بابا، ما تئی زرا دئیں، من نمرتا، ما تئی سگریٹ زرا دئیں۔ چو نہ، پیسری وام بازاں، چو نہ نصیر۔ پس سگریٹ منا کو پکا چو کم شکنے۔ آؤ۔ ندیئے منا۔ اے ندے، پکا چو ندیئے سگریٹ وام منا۔ بلو سگریٹ سرا سوت کا۔ ہمسائگی ہو مچی مردمی نہ بیتی، بس سگریٹیا، سگریٹیا، ما دکانداری ہم دکانداریا۔ کانچ پہ جان دم نہ کانچ پہ بی بی۔ نو وام بار و من کانچ پہ جام دا وام کن پوسٹ مان دے برام دا کہ تو پیش دار پیش، تو منا دھمکیاں بیچارے وام دے دیگ بار بھی تو تپے گا توری۔ دھمکیاں بے گندے واجے گا۔ تو پیش دار منا۔ سو بسر کا وام کنا کا پچو وام ما ششتلیں۔ ارے یک لک چچ کا بارے۔ شارے سوری۔ شونگو شاگا دیں چو۔ یار، حالات مالات مرچاں انچو خراباں، مردم حیران انت چی بکن، کجا برو، ٹائم پاس جاگہ نے، ہیں نا، مغربا برو پتر لوگا کمبلا پتا بوپس، ہچ مردم ٹائم پاس نہ بیت۔ ہو یار، تو راست گوشے، حالات مرچاں سک خراباں۔ دوشی یکے موبائل برگ بوتا۔ دوشی موبائل برگ بوتا، پرندوشی آ مردے سائیکل برگ بوتا ہودا، ہیں نا۔ یا وقتی بوتا شپے 10 بجہ، 12 بجہ تک بازار پچ بوتگاں، ہیں نا؟ او، 2 بجہ بازار پچ بوتگاں۔ ہاں، ما وت 12 بجہ دو چین ہوٹل نشتہ بوتگیں۔ ہاں، مردم دلگوش بوتا، شری سرا مردم ٹائم پاس بوتا، ہیں نا؟ انو مردم نزان چی بکن، کجا برو، انچو گڑبڑا حالات۔ رزوائیں مر، مر چپا شو۔ رزوائیں، سک رزوائیں۔ آؤ۔ ہیں نا۔ او، شپا باب صبح سر دکان جنگ بوتگاں۔ دکان من تو مردم صاحب نے، مردم نزان چی بکن، شپے 8 بجہ برو بازار، لوگا پتر کمبلا پتر بوپس ہیں نا۔ ڈاکٹری مریضی چیزی تو شت نہ کنے، بازار سودا سلپیا مہمانی چیزی بی تو نزانے ما چی بکیں، کجا بریں، ہیں نا، نہ بی ہے چو۔ دارا ہمو روگ نہ بی کہ وتی ملکیں۔ ہاں، ملک یلہ دیگ نہ بی، ملک یلہ دیگ گرانے۔ او۔ اے شوما بگندی پمن چمش چار کانٹ پہ۔ اے کائیں کت چما کانٹ پہ؟ اے نہیں نشتا۔ اے کائیں نشتا؟ اے نہیں کلا سرائی۔ کلا حسینا سرا۔ ارے تسبیح دستا۔ تسبیح حسینا دستا۔ اسپیتیں گودی گورا جوڑے۔ اسپیتیں گود حسینا گورا۔ اللہ اکبر، کمرزانی بستگی۔ کمرزانی حسینا بستا۔ لا حول ولا قوت الا، شومیں شیطان۔ اے نہیں نشتا بچتا۔ ایشی؟ ہمیشی۔ گڑا دیت پچ نہ جا۔ ایشی ہم ارزانی نہ جا، ایشی ہم اچھی موتی دئی کہ یا تو کا۔ کہ ملک حالات خراب۔ ہاں پلینڈ، تو دو ورنا کوشارئے؟ من چی پلینڈی کتا؟ من و ہمے جست کو کہ ترا کئی سرا زار کے آ و جنگ و دعوا دلی داں۔ دنیا زانت تو لوگ سوچوکیں پلینڈی ئے، وتی مکر و پریباں بل۔ من نہ گوشیں کہ من پلینڈی نہ کتا، من لوگ نہ سوتکا، بلے ادا من ہچ نہ کتا۔ نصیر وت چو مستیں لیڈائیں کہ پشتے بزیں۔ بچار پلینڈ، بھیا گا اینگور آنگور بکنت، اے دعوا سک برز روت۔ بھیا وہدے کہ شر ریں، گڑا سرمگے کہ چمے کن۔ پدا اے بھیا ہچ نہ بوتگاں، بھیا دگر جنگ و دعوا پاد مان نہ کن۔ بچار، پورسے سرا ہمے گپ بوتا کہ تو لوگ سوچوکے و پلینڈی کتگ۔ شر وشیں، من روگایاں، من دکان دیر بوگائیں۔ برو، اللہ میار۔ شما من نام کہ لوگ سوچوکیں پلینڈ کتا، نو بچارے پلینڈ چیگ کن۔ آس کے روکی نو من داروک لمپش پشک درست پر کئیں۔ عبداللہ، حال خبر، تئی سفر چون بوتا؟ سفر والا وش و خیر بوتا، الحمدللہ، سفر وش۔ بلے بزاں گاڑی تشکے پنچر بو۔ ہمدا ما کمکے تکلیف بوتی کہ گرماگی زانے۔ تو تئی پیشیا بندے نہ بندے، تئی پیشیا من کشت و ایر کو۔ اچھا، پیشی نہ بندگ چیزے نصیر؟ اے پیشی بندگ چیزے نہ، پیشیا تیگا من کشت، پہ من ماہی نیلی، تبارگ نیلی، چیپو کہ منی بورتگ اندرو، ہلاس کتگا، آدرہ کتا من اشتا تئی پیشیا۔ اے چو ہمسایگی نارواں یاو۔ منی ہمسایگی نارواں یا رواں، من مرچی آتکا من سوگند کتا، من ترا و نکشی تو منی ازلی دشمنے، بل مرچی مرچی مہمانا میری زندگی کشی نو روی۔ یا، اے چون قصہ اے واجہ؟ منا چی واستہ کشی؟ تو پریشان مبو، اے یکی بکش، من دو مہمان یک تو دو کشے شر یا چار کشے، من اے تو چون؟ مر دے تو۔ ما توجیل نظر آباد ناما یک یوٹیوب چینلے بنائیں تا، کمنٹ بدیے، شیئر بکنے اور سبسکرائب کرنے کا بیال مبے۔